Hello, hello, welcome back to VST Parte Vlog Channel-a. In reng ka lawm lut seng cheu a, hi vawisun ni hin update chungchang ka hung hril ding a na. VST Parte Vlog Channel hi lo support seng a, lo subscribe hlak a, lo comment hlak dingin ka hung fiel cheu a. In comment ngaina tak el, ngai um tak el hai, ngaina um hai ei hung mamaw hlak a nih. San chu bengvarna ding khan maw mamaw hlak a, zamaw chu mi be ngai naw unla. Iemani bengvarna ding tam tak a um hlak a nih, mihriem lungrilah hin. Iem ka thaw thel hai, iem ka thaw naw ti hai. Chun iemani thaw ding poimaw hai dam kha, hril ding poimaw hai ma lo um hlak a nih, kha hai kha hung comment hlak unla, chun in comment ngaina um tak tak el hai kha ka lo sawr tangkai ding a chu. Chun in comment-na hai inthawk khan content khawm tam tak kha ka hung suksuok thei ding a nih. Nangni hai zar liu liu khan hma ka sawn pei ding a na, hma khawm ka sawn pei bawk a. Hi vawisun ni khawmin video ka hung siem thei a. Khang kha ni lei khan chun tuta ṭum hi YouTube chungchanga ei hung inpawl khawm ding a na, update chungchang. January thla tawpa inthawkin update thar a hung um ding a na, kei khawm email ka dawng ta a. A chu chun hma thei loin update thar a hung um ding a nih. 2027 January thla tawpa inthawkin, February inthawkin an ṭan mek ding an ta. A chu chun YouTube, a bikin YouTube-a hin. Hang thlir bik ei ta YouTube hi. YouTube hi 1000 subscriber a ni hlak a, a monetize ding chun, 4000 watch hours a ni hlak a. Kha 4000 watch hours khan iemani ti ding a hlep hniin a pung ding a na, a hlep khat kha hlep hni kha hang hle ta, 8000 a ni ding an ta chu, an tak hle ding an ta. Channel kum khata monetize lo hai lem chu, a kum kha chu lan ang a ta maw. Kum khata monetize lo hai lem chu an tak ding an ta chu. Tuhin kum hni, kum thum, kum li awl ding ta ding a active naw hai lem chu. An tak ding a nih. Kha lei khan ṭhang lak tak tak a ngai tuta inthawkin, thla nga vel a um an chu. Tuhin August a na, September, October, November, December, January. Kha thla nga sung khan ṭhang lak tak tak a ngai a, 4000 watch time kha a la tlawm leiin, kha kha 4000 watch time kha complete dingin ṭhang hang la ngai ta chun 8000 watch time chu an tak a nih. A complete an tak ding kum thar a inthawk chu, kha lei khan channel thar siem hai khawm khan sin la, channel thar kha iemani ti ding a monetize thei naw ding chun la siem ri phawt ei ta. Channel thar la hawng lo phawt a maw. Chun channel a lo hawng ta hlak lo hai khan in la monetize naw si chun monetize tum hram hram ro, tuta kum sung ngei hin, an tak ding a nih next time chu, ka hril lawk cheu. Chuleiin chu ka hung siem tawp a nih a, chun hi ka hung siem hmasan chu ka channel khawm hin sin la, hi vlog channel-a hin video hi ka vlog chau kha, vlog video chau. Khaw tina ka fang hai dam kha khan, iemani enjoyment ka nei hai dam kha ka hung suk, thil poimaw deu deu ka hung vlog hai khawm kha hung suklang tho hlak ka ta. Amiruokchu YouTube chungchang khawmin pawl khawm hlak ei ta. Facebook le Instagram, chun hi iengkhata khawm YouTube hai khawm sin la, social media tienga thil poimaw ka ti hai le in ti hai kha ei hung suklang hlak ding a nih hi channel-a hin, ka vlog channel-a hin. Hi pawl tlangna hun poimaw tak el a ni pei ding a nih. Kha lei khan in support-na kha ka mamaw hle a, chun hi YouTube ei hril lai lai khan. Hi YouTube hi ṭhen tam takin an give up hlak a nih. Hma kha sawn pei tum loin nung tieng maw nung kir hlak a nih. Tuhin YouTube hi a reng hi, iemani ti ding, first tak chun 1K, 2K, 10K maw, 100K khawm i lo hmu thei. A umzie chu company a ni lei hin an chalak a. Tuhin i channel kha views kha vawi khat, 1000 subscriber a ni hma khan, 50 subscriber a ni lai zing khawm a ni sin la, a thar, channel thar kha maw. Kha views kha an suksang rak ding a nih, 70K dam an hmutir ding che, a san chu ieng lem. Company hi maw, ei ti ta ang khan, iemani ti ding, i lungril lak zawng kha nung ieng khat a nih. I lungril kha hung la tum an ta kha khan nang kha. Iemani next time khan video upload nawk ei ta, views kha i hmu tam duk khan i ring nawk ding, hmu tam thei lo ding che. Ieng lem ei ti chun, views kha an inhmutir rak ding che vawi khatin. 70K dam hmutir che an vawi khatin. Kha chun next time khan 70K kha i hmu ta naw thei. 1K khawm i hmu ta naw thei. 100 views khawm i hmu thei. A umzie chu i views kha a down ding a nih. Ieng lem a down ding i ti chun i channel kha a active naw chun ni khat an vawi khat i upload hman naw chun kha kha hung down pei ta, hung reach down pei ta. Ni, kar khata khan vawi khat bek i upload naw chun hung reach down nawk ta, thla khata vawi khat bek i upload naw chun hung reach down nawk ta, kha khan i channel kha 70K vawi khata ni khat ni laia i upload pa kha i ringsan ding kha ni naw reng reng, kha kha 70K kha i hmu ta an zo. Maw, next time khan 100 views khawm kha i hmu naw thei. A san chu YouTube chungchang a ni leiin YouTube fe dan. Maw, Facebook khawm, Instagram hai khawm sin la. Ami chu content kha a pangngai zar kha, a hlun zarin content kha maw tuin vlog video ka siem ta. Hla sakna hai dam iengmani ka upload, iengmani Baro Moza ei ti, ei hril hlak a, Baro Moza ei fak hlak a maw. Khang Baro Moza type khan video kha ei siem hlak lei ei ni, Hmar nau hai lang hril vat ka ti. Ei grow thei naw, ei channel hi an ṭhang thei naw ni kha lei khan. Hi hi Baro Moza type-a channel siem hi thaw hlak lo ding ei ni. Video siem hlak lo ding, kha lei khan ei views a tlawm thei a, chun ei reach down em em hlak a ni hi. Company haiin, iengmani ti ding, mi promote ngai naw a ni chu. Engagement kha a tlawm hlak. Khang bawk khan ang hre thar ei ta, vawisun ni a inthawkin. Ka ti ta ang khan, YouTube chungchang a inpawl khawmna le social media platform dang dang, Facebook, Instagram, chun thil dang dang maw. A poimaw le, a poimaw in ti hai le poimaw ka ti hai ka hung share hlak ding a na. Kha chena khan ni phawt sien la, next time a dingin hi channel hi comment hlak a, lo subscribe seng hlak dingin ka hung fiel nawn cheu ni, awle kha chena ni raw se.